Ema agu ende, me ngasang ende agu ema, me ngasang ema lopo, etan bisa wan cucu ngasang ema lopo, etan bisa wan cucu ende lopo, etan bisa wan cucu ngasang ema, ngasang ende, ngasang weta, ngasang anak. Ema, comong agu rangkang, manga liup pimpung game ne reho, ongko lonto, wua tuka dite, pung eme keren tua Markon, nenggitu sampe wa lawang anak, lawang wote, lawang empo, nenggitu kole ngasang kesa, weta salang, etan bisa wan cucu ata lewe kebe tadang salang.